Lôch wa, kơtĕch wa. Lôch ah, lôch ah, lôch ah. Lôch ah, lôch ah. Lĕch ah. Lăk đô thu gơ̆p to năm rup đô nơh. Kuch đô. Năng, năng, năng. Cố lên! Cố lên! Cố lên! Bu kơtĕch ơi! Loại, lôch, lôch, lôch. Thôi, cuối cùng. Lăng lăng ha, kơrŏng ha. Cố lên. Lui, lui, lui. Theo cái kèn. Theo cái kèn. Cố lên. Cố lên. Druh, khưn ê, iĕm năng druh kiơ̆ kơ yŏng bơ̆n hă. Kăp sa, kăp sa, kăp sa. Cuộc chiến đấu cuối cùng à. Rôp kơjăp ao, rôp kơjăp ao. Mưh tơplôch ti kơtĕch kơ tơlei. Mưh tơplôch ti kơ tơlei. Ơi! Thôi, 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 thôi. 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 Daniel mà. Daniel. Daniel.